¿Has escuchado que las vacunas pueden causar enfermedades o que no son necesarias? Antes de creer en un mito, infórmate con fuentes confiables. Las vacunas son seguras, pasan por rigurosos controles y ayudan a prevenir enfermedades que pueden afectar nuestra salud y la de nuestras familias. No permitas que la desinformación ponga en riesgo tu protección. Consulta tu esquema de vacunación y acude a tu IPS. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. ¿Eeirü paapa achiki tü wakuunakat sünain aapüin ayuulii otta nnojolüin ja'ijaain namüin na tepichikana otta na wayuukana? Süpülapünaa pünoujain tü münakat pümüin, püsakirapa namüin naa'inrua a'yataashiikana sümaa. Tü wakuunakat anasü. Otta jia, aapüsü anainjatüin watalu'upünaa jütüma. Jaa'inmajüinjana waya suulia watta saalii wanülüü süpüla anainjatüin wachonnii, anainjatüin wapüshi, anainjana wayakana. Nnojo püsouktüin jünainpünaa wane kasa eekai nnojolüin piyaawatüin saa'u. Tüü aa'inmajiraasü wakuaippa. Püsakirapa sulu'u eere awakuunajüle otta sulu'u tü e'raje'erüleekat jüpüleerua. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.